I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa i sniawbha na i Christmas present u Messi ya kani ka khynnah khian da ka jersey yong o. Ha kawa da thoh da tar u leh ya i sign yong o. Ha wa kam tæ ka yi ka kani ka khynnah yong khon ka, wei kamon pyrtuit ko. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Wei ha wa ong ki fans mdu ki bru paidbah tangwa wat ki wi wan ki player heh, ki player football wa pawnam hapoh pyrthai da man ki ki fans yong o. Wei mdu ki player football wat ki wi wan ki player heh na ki wi wan ki sports leh, da man ki ki fans yong o. U captain ka Argentina u Lionel Messi u wa man kam u khlur ka yalehke football, u wa pawnam bha hapoh pyrthai kam u wa stad wei u wa chyrkhei bha hei wow yalehke. Em u bun ki fans namo ki supporter na kylleng ki ri hapoh pyrthai. Wei ha wa ong i ki fans mdu ki bru paidbah tangwa wat ki wi wan ki player heh, ki player football wa pawnam hapoh pyrthai da man ki ki fans yong o. Wei mdu ki player football wat ki wi wan ki player heh na ki wi wan ki sports leh, da man ki ki fans yong o. Kamwa da tip lang i waroh wa uwi na ki player cricket ka ri India u wa pawnam bha hapoh pyrthai, u wa khut ki the god of cricket u wa da tip lang i waroh kam u Sachin Tendulkar, ngait nud bha u ya u Messi, wei ya i rukom lehke yong o. Hei wa ha kani ka kynti hadien wa da rah ka Argentina ya ka FIFA World Cup, u Messi da kmen u naduh na mynsiem neibhah wa da yoh u ya iwa thrang u. Wei ini i kmen yong u da paw i lyngba ki present namo i i sniawbha kiwa da e u cha ki fans wa ngait nud yong o cha kylleng ki ri hapoh pyrthai. Deiwa song da ka sula jersey yong o ka jersey number 10, ryngkat wa i sign namo i signature yong o ha kani ka jersey. Wei ha katu ka Christmas u Messi da phah u ya kam ini hi i present namo i i sniawbha cha kani ka khynnah khian, kawa pyrtuit kam ka Ziva Singh Dhoni, wei i tæ toh ka sula jersey yong o, ka jersey number 10, ryngkat wa i sign namo i signature yong o ha kani ka jersey. Wei kamwa man katæ i dur yong kani ka khynnah wa sap ko ya kani ka sula jersey u Messi da khlan bha i u viral ha ki rynsan social media. Wei da yoh leh iwa thoh u Messi ha kani ka sula, iwa ong para Ziva, iwa mut for Ziva, lane ya ka Ziva. Hei ya toh wa ki jingkylli wa ka yi ka kani ka khynnah lane yong khon ka, kani ka khynnah toh ka khon u MS Dhoni, u player cricket wa rim ka ri India. Ya ini i dur wa viral da buh ne share ha official Instagram account ka Ziva, ryngkat wa i thoh namo i caption iwa ong like father like daughter, namo kam u pa kam ka khon, hash common love, hash merry Christmas. Hei ya toh wa ini i dur wa viral da bun bha kiwa comment ya i, wei da em leh i wi i comment iwa ong wa kani ka khynnah ka khon u MS Dhoni, da man ko kawa em bha sakhiat wow yoh Christmas present na u top star player wa pawnam ka Argentina u Lionel Messi. Tæ du kini donhi, khublei chibun.